Comme o serpente o l'à capio de ëse vegio e desdentou, de cangiâ vitta o l'à pensou, ma o s'ea da vei pentio. Me n'aniò fito, no me vediei ciù in gio. Staiò inte l'òrto de moneghe de clausua, faiò penitensa, sciben che a saià dua, fin à che no me sciortià l'urtimo respio. E coscì me riscattiò con un bello atto e à tutto o mâ che ò fæto daiò recatto. Te capiscio, dixe o ratto, a crixi de cosciensa a l'é bastante pe aggiustâ i erroî do çervello, ma o venin che t'æ spantegou tra a gente, crixi ò meno, o restià delongo quello.